Mba'éiko ame'ẽ peẽ la pende ka'aguy mba'erã? Ha la Ñandejára ko oheja voi oréve ka'aguy. Kóva pende, che ra'y, opytáta peẽme, peikomi hag̃ua mbiro'ýpe. Kóa ko ka'aguýre ore ndoropokói arã voínte ka'aguýre. Pépe oĩmbaite eíra, so'o ka'aguymi, ysypo, ikatu hag̃uáicha pe ysypomípe ore róga rojokua. Pono rojogua pe alambre, pejéa pende. Ore alambre hína pe ysypo ka'aguy. Entonces, heta mba'e avei oréve oheja, entonces, ko'ág̃a opáma orehegui oho rupi, ore rojepy'apy. Ore, ciertamente, pejéa peẽ, ore peme'ẽma añete ka'aguy apu'ami, pero ya opáma avei oho. Ya noĩvéima oĩháicha, natural háicha, ya oñehundipáma. Jerapáma yvyra, opáma ka'a, opáma eíra, opáma vicho ka'aguy. Entonces roiko asy, rojepy'apy avei ore, pero siquiera pe yvymi peme'ẽ va'ekue oréve. Mediante peẽ rupi avei ko, ore ko ciertamente roikuaa ore mba'eha, pero ore ndorohói, péango ore mba'e, ni ropensái pe ore mba'eháre katu, ni ore noropensái voi roho ro'e vai guasu peẽ. Entonces, tranquilomi rog̃uahẽ pene rendápe, jahechápa ikatúpa peme'ẽmi jey. Ore mba'eha roikuaa porã ore. Entonces, peẽ mismo ndapejemo'ãi, péako ijapu, peikuaa porã ore mba'e. Ñande peteĩ ocho pedazo ja'e porã. Ha entonces, como la ñande ñaneramói ñe'ẽ ndajajapói rupi, Ñanderusu ñe'ẽ ndajajapói rupínte jaju japokópe ñande, japyre entero mba'e, yvamimi, pépe oĩ, ka'aguygua mba'e, oĩmbaite. Peẽ katu ndape'úi, alguno que otroite, ya pende ñe'ẽme, ho'ukuaa vicho ro'o, yva. Ha pono upéicha, peikóma voi aparte, peteĩ omboja'o peẽme pende pueblorã, pene rymba heta hag̃ua. Ha ore katu ore rymba hína umi vicho ka'aguýnte voi. Entonces upévare ore ndoropokói arã voínte ka'aguýre va'ekuéngo. Ko'ág̃a niko ore ndoropokói gueteri ko'ag̃aitépe, pero niko ya rojejopy vaimíntema, hasta ore yvyrami pokãmi oĩva jepe ore ya rovendéma avei, porque rojejopy vaipáma, roikotevẽma. Ya roikuaáma avei pende reko, ndoroikosevéima pynandi, entonces opívo ndoroikokuaavéima. Entonces, upéicha rupi roheka peteĩ ñepytyvõmi, ore mba'etégui ndorohomo'ãi avei rojerure peẽme, péango orejopy ha péichango ndoro'éi avei ore nunca. Entonces, upéicha rupi, ore nai'ãvéi siquiera pe ore yvymi peme'ẽ va'ekue, nai'ãvéi oremolesta. Pe ore rorrespetaháicha avei roipota rojerrespetami peme'ẽ va'ekue oréve ore yvy. Rombotuicha mba'e upe Ñandejára oheja va'ekue ore mba'e, ore rakate'ỹngo añete, pero ndaorepu'akáingo pende. Ha péicha pemboja'opáma ore. Mbari'i gueteri ro'e, upéva michĩ gueteri pende péicha. Mbari'i gueteri ko'ág̃a. Entonces, umícha rupi ore mismo ko'ápe oñemo'ãmíva pe paraíso, romo'ãmíva roñotỹma voi yvyra ra'y mimi, oñembo'e raka'e oje'e ore. Ndorohejái anga ipiru jey orehegui, porque upéa ya oñembo'era va'ekuéma, entonces ore roguereko ndahetáiko añete. Ya rohecháma voi la opu'ã jevyha oho péicha ñañotỹramo, yvyra ñeñotỹ jajapóramo katu. Peteĩ 2, 3 hectárea mba'e jarekóramo peteĩ ko'ág̃a rupi, a lo menos, he'iháicha pende ñe'ẽme, peteĩ riquezapema ñaime va'erã cada casa, entonces parecía arovy'aiterei. Cualquier plántante voi la arova katuete, dos, tres planta. Che ko'ápe aikuaa voi mba'éichapa aiko va'erã, mba'épa ajapo va'erã rupi. Che memoriami añete, pero che memoriape heta mba'e aikuaa. Mba'épa raka'e Ñandejára oheja oréve aikuaapa. Ha eréna. Ha noroñembo'éiramo, ha entonces ikatu rohóramo pende rekópente, Ñandejára ñe'ẽ ndorojapóiramo, ya que ore roho vaipáta, ehechápa ni 2, 3 año roikove. Ñañehundipáma ñande, ava ka'aguy oĩguinte mba'eve ndoikói, porque oĩnte oñembo'éva ava ka'aguýpe ñande. Ka'aguy jára, yvy jára niko la ava pe che ra'a. Upéicha rupi la ha'e ijapoare ohendúnte, oĩ la mba'e jára yvýpe ha yvate avei. Arýre oĩ ñande árõ. Ha'e oĩ. Entonces ha'e al día oma'ẽ ñanderehe, entonces ñepytyvõ al día omoĩ ñandéve, ñanemandu'ami guive hese, ndaiporimo'ãi voínte, ha'e oguereko ñepytyvõ. Ñanderusu oheja heta mba'e ñandéve, eíra, so'o ka'aguy, tajasu, taytetu, akuti, umíva oheja. Entonces, umía ore ko'ag̃aitépe oĩmimi ko añete, pero ko ya hasýma. Esa 15 día haguépe, pejeháichama, ore sapy'ánte oitýa, oitýa ñuhã. Ñuhã oñemoĩ voínte oiko ko'ápe. Ñuhãsã, oime che rekópe pe ñuhãsã, mba'eichaguápa ñuhãsã. Peichagua oñemoĩ. Monde oje'e allí. Mondepi. Mondepi, upéva ojejapo avei, ko'ápe ojejapo. Parece ni namarikavéi, porque che rymba jagua raha, lo mitã hundíta chehegui mondepi. Bueno, Ñandejára ningo lo primero pe ha'e oiko, pe ore ro'e karai ypy ro'e, entonces mokõivéante jareko ñande ypy, pe señor rey peje'a, upéva la pende lo primero yvy ári oiko ra'e. Karai ypy. Karai ypy, upéva karai ypy. Ha ore ypy katu, ore Ñanderuvusu ha Ñanderyke'y, Guyrapepo, Guyrapoguasu, ro'e ore. Ñane ore sy. Entonces upépe ha'e oiko, Ñandejárape ndopillái mavave. Ha upéva káusa ningo pe karai ypy ojuka Ñandejára. Ojuka karai ypy Ñandejára. Ha ndoikuaái py, nokonoséi mba'épa upéva, ava upéva. Porque ava ningo ipyti'u voi, entonces sapy'ánte og̃uahẽmírõ tuja'i karapã'i vai, ha'e karai ypy katu he'i: A la púta, ipyti'uetépa amo ava, ahecha ni nomo'ãi voi, umícha ojapo raka'e. Entonces ko'ág̃a péicha, ko'ág̃a che, como se dice, ko'ápe che aiko, aha, che asẽ, aha ag̃uahẽ Caracas. Aporandu ichupe mba'épa ha'e oguereko, mba'épa ojapose ha'e. Upéicha oho ko'ág̃a, upéi katu og̃uahẽ, oho oñepyrũ tembiapo, ko'ág̃a jaiko hag̃ua, enterovéa jajapo hag̃ua mba'e. Bueno, ha'e og̃uahẽ kuri la oho jepi, omake guyrapami, ja tiére omoĩ, ha upépe katu ja oguerekóma hembirekomi. Ha ha'eñomínte upépe oguereko hembireko, ha Mba'ekuaa katu yvate árare voi oiko, ha'e peteĩ arriéro ha'eño, ko'ág̃a ñanera'ã. Entonces Mba'ekuaa oiko arriéro ha'eño, ha Ñanderuvusu katu hembirekomíma. Entonces ha'e oiko yvýpe. Upéi katu he'i, bueno. Upéicha ipahápe Ñanderuvusu opilláma ichupe avei, ha'e he'i chupe, bueno. Oho jepi ka'aguýre oguata, ogueru ñuhãgui, oity mbore ha tajasu, taytetu, akuti, mondépe ombo'a, ogueru, ojuka guyra ñakupẽ, ojuka guyrapiápe, guyrapiápe ojuka. Upéi katu og̃uahẽ vove, ko'ág̃a ñane rembireko ngo siempre ñag̃uahẽ sapy'ánte ñamoñe'ẽmi, ha upéicha he'i chupe, opokopoko la imemby imondehápe oĩvare. Ha upépe he'i: Che ra'y pa, che ra'y'íma, he'i, oguerovy'aiterei, ha enseguida kuñakarai oipope'a chupe. Ndaha'éi nde ra'y pa, he'i, la Mba'ekuaa ra'y pa, he'i. Upépe ja Ñaneramói pochýma voi oho. Opu'ã upégui kuñakarai ha ojayvy hína péicha, noma'ẽi voi iména. Iména katu ipochy, pero okirirĩ, enseguida opu'ã oñembojere ko iambápe. Oipe'apaite ko'ág̃a péicha oĩva, oipe'apaite ogueraha. Upéva lo primero ojapo va'ekue, ha'e oho oheja hembirekomípe, oho osẽvo pe ytyapýgui katu ojatyka gua'a ruguaiguemi. Ha upéicha avei ko'ág̃a ava guaraniháicha osẽramo imembymíre oĩrõ tape akãmby'a hína ojopiami yvyra roguemi, cualquier yvyra rakãmi omopẽ ojopia vove. Ha ja ohejáma voi, ore ka'aguygua ojopia vove. Ha ko'ág̃a nahanivéima. Guarani guive sapy'ánte oha'ã pende reko, ohasapa reíntema tape akãmby'a vove. Ha upeakue sapy'ánte mitã ojohu hasẽ rei, pe ka'aru vove oho mitã. Porque nog̃uahẽvéi, ndojevyvéi, oho oguata kuri. Upéicha Ñandejára ñandereja. Oho hembirekomi ombopochýmarõ, osẽ gua'a ruguái pe oheja pe tapépe upévape. Oporandu jepi oho pe tre, cuátronte ha'e oheja gua'a ruguái, pe cuatrohápe ja ojupíma yvate. Upe tiémpope ko ary jahechakuaa avei oĩ, peteĩ yvy repoírõ va'erã ja yva rokẽ oĩ péicha hína, pe yva rokẽ ju ro'éva, péicha oĩ pe okẽ upéva. Apete oñe'ũ yvy. Omog̃uahẽ pe yvýre ha'e, como la ndaikuaaséi, omopyrũ ápe la yvyñyĩ, upépe oñe'ũ pe ñy'yĩ kuápe. Omog̃uahẽ yvýre, ha upépe la hembireko omog̃uahẽ mo'ã hína la oikuaapa rire. Hasta un día hembirekomi pe og̃uahẽ jaguarete ypy ro og̃uahẽta jave, treshápe og̃uahẽ, pe cuatrohápe ha'e ja ojupíma va'erã yvate, oho avei iména rapykuéri. Imembyru ro'évore. Entonces, bueno, katu og̃uahẽ potaitéma pe ojupi haguépe, katu oĩ mburukuja tape ykére, ha'e he'i, che mba'e katu rami, he'i isýpe, ha isy omono'õ, pero la mitã ne'ĩra katúpe, ne'ĩra ojera. Ohechapa voi ha'e oho mba'épa oĩ pe tape. Upéi og̃uahẽ pe trehápe, og̃uahẽ pe katu ojopi jey otro. Katu Ñanderuvusu rembireko ipochyvéntema imembykuéra ndivéma, upépe ipochy, okua imemby ry. Upépe okirirĩ, oporandu jey upépe. Ikatu osýpe oime omyaña, dentro yérami péicha omyaña, pe ja ore katu omyaña ro'e péicha. Omombia péicha tapégui, pe tape akãme. Ohomívante jaguarete jarýipe og̃uahẽma. Ojoa'íma peteĩ ajaka tuichaiterei, hasta un día de oupa ka'aru pytũ va'erã ja ojerrepartipáma so'óre kuéra. Ha Ñande Ryke'yrãmi upépe katu opytáma ko tyre'ỹ ha'e, he'i. Bueno, omombo ra'e ijarýipe mitã ryrumi, yrúre, bueno, omombo amo. Ojarýi, ne ra'ỹingue porãmi, he'i. Ojarýipe ome'ẽmarõ ijarýi, entonces la mitãmi oguenohẽ pe yrúgui ha'e, ho'usemo'ã mitã, pero ndaikatúi, como la Ñandejára. Pe primero voi ko'ág̃a asador jaiporu sapy'ánte so'o jahesy, pe asador, upéva oha'anga. Oevikua kutu, hevikua rupi, ohesy hag̃ua so'o, ndaikatúi oiko, ojapo. Bueno, upéi katu he'i, bueno, ombokuerái, ikueráima ha'e. Ndaikatúimarõ tambopupu mba'e, omoĩ ytaku, ombopupu, aña opoi upépe, omoĩ mba'ete ndopupúi. Upéi katu ndopupumo'ãi ni ndojymo'ãimarõ oguenohẽ. He'i, tajoso angu'ápe mba'e. Angu'ápe jevy ojosomo'ã pe mitãmi, pe ndaikatúi ojoso, osẽ osẽ. Upépe katu he'i, tamombiru che rymbarã'i mba'e, he'i. Ko'ág̃a che cachorrorã jaipota ja'e, oréko ore rymbarã roipota, guyra ra'ymimi rohu sapy'ánte, rojagarra rombokakuaa. Ha upéicha avei jaguarete jarýi pe mitã he'íta, che rymbarã'i tamombiru. Yrupẽ tuichaiterei ogueru upépe. Upépe katu Ñande Ryke'y katu enseguida upépe omoĩ yrupẽ ári, ja opu'ãma voi. Ha jaguarete ayvu niko oguerahapa pe che ãirãmi. Ogueru la ãirãmi ha'e, entonces tamýi sy'uare, la jaguarete, mba'épa he'iha, eru tajapo, he'i. Enseguida ojapo hamyminomípe la guyrapia. Bueno, guyrapia ojapo pe tamýi. Upévante ojapo pe takua rapyagua, u'y añete, pero upe takua pe ipito ko reípa, ndaikuaái ni. Upévape la tanambi ojuka. Oka rupi toiko jere. Cada tanambi oúvante ombohéra: péa puku, péa ñakupẽ, péa tukã, péa hoko, péa ryvaja'i, péa aka'ẽ, péa aka'ẽmimi. Upépe omboherapaitéma katu, bueno, upéi katu ohomivéma, oikemivéma ka'aguýre, oguerúma ijarýipe guyra ojukami va'ekue. Porque Ñande Ryke'y ipulso voi, más que opoi, pe ombo'orã. Pe Guyrapepo katu ko'ág̃a, ko'ag̃aite peve ñanemba'eavy hag̃ua oha'anga voi, jahecha voi, tres, cuatro veces ni ilado neremondói. Enterove ha'ekuéra oha'anga va'ekue ñande ko yvy ape ári ñande jaiporu ñande. Pero ha upérupi jaiporúramo ndaiporimo'ãi ñandéve mba'e, pero la upérupi'ỹramo katu ikatu dos o tres vecesnte voi ñasẽ porã, upéi cuatrohápe ikatúma ñasẽ vai. Ikatúma rejejuka, o sea katu reporojuka, ja rehóma reína re'u hag̃ua. Umíva umi castigo oheja raka'e Ñanderusu ha Ñande Ryke'y, Guyrapepo. Umíva ha'ekuéra rembiapo, ndaha'éi ko yvy ape arigua rembiapo ni oikánte umíva, ha'e voi, ha'ekuéra voi ojapopa, uno por uno pe jape. Ojapo oho teko ha'angapa voi, mba'épa nde rejapo va'erã, mba'épa nderejapói va'erã, oha'angapaite oho. Bueno, upéi katu he'i chupe, jaha mba'e che ryvy'i, he'i, jahami, che jarýi ko Ypatĩre imandu'aiterei, oencargaiterei ñandéve, ndoipotái jaha upe gotyo, mba'érepa, he'i. Iporã ko jahami, he'i. Ha enseguida tyvýra he'i jaha, enseguida oho. Oĩ. Araka'e ypy oity rei apepu. Upéi he'i Guyrapepo, Guyrapepópe he'i la tyke'ýra, eha'ãmína chuguínte, eñyvõne. Oho pe amíva yvyra rakãre ja ha ojavy, ojavýmarõ hehehe opuka puku. Nde sy'uarépe eporaka guasu, he'i. Enseguida ou omombe'u la ityke'ýrape, he'i. Néinake ejapo che akãme ipara ko porãme, che ryvy. Enseguida tyke'ýra he'i jaha chugui, jaha chugui. Nde eha'ãmáke, he'i hína, che ajavy voi, he'i. Nde jevýnte chupe. Enseguida Guyrapepo omopinda jevy guapa. Opoi voi, ojavyete. Ojavy upépe, opuka puku jey para. Hehe, nde sy'uarépe eporaka guasu, he'írõ g̃uarã tyke'ýra ko'ág̃a jajae'o hag̃ua oha'anga, entonces ja upépe ja ojae'óma. Ombyasy la upépe ha'e la oikuaa raka'e isy omano hague chugui. Upépe Ypasĩ rembe'ýpe, upépe enseguida oho Ypasĩ rembe'ýpe oguapy ojae'o heta porã. Ojae'o hetámarõ ityvýra he'i chupe, jaháke, ha'evéma rejae'o. Jaha jevy ñag̃uahẽ che ryapy. Ou hikuái, ndojukavéi mba'e, upépe ombyatypaite la ojuka va'ekue. Ko'ág̃a oporaíva oporopyte hag̃ua oha'anga upépe. Ñakupẽ jyryvípe opyte raka'e, upéva ndaje omanoite voi raka'e. Pe ñakupẽ oguereko hína ko'ápe peteĩ sa'yjumi ma'erãme, upépe opyte raka'e. Opyte, opytémarõ katu, entonces opyte upe huguy ombyai hague, umi oguenohẽmba upépe. Ha entonces ojayrupa, omoatyrõmba, omopotĩ jevy. Ko che korasõ ja'eha, ñande kóva, upépe ñande ruguy ohógui hína ja ndaipóri oikove. Ha guyra entero ndaipóri upépe. Entonces opytémarõ ha ana'imimía katu, umi guyra'imimía katu más que oipyhy, hevikuápente opeju ha ja oho jevýma hína derecho. Para ñamanóta, umi ñane rymba omanótarõ nde rejagarra, hevikuápente repeju pejumi, nde pytu remondo, ha'e oikove jevy. Umíva la ñande ñane porã, oheja va'ekue ñandéve Ñanderusu ha Ñande Ryke'y, ha Guyrapepo katu ndaijarakuaaporãi rupi heta mba'e vai ojapo. Ovale'ỹva ñandéve va'erã ko ñande yvy. Ha upéicha rupi la ohapy yvy, okái yvy ñandehegui. Ha'e la ome'ẽngo itúva añete chupe, pero ojapo mba'e vai, ombou y avei. Ombou pytũ avei. Ha'e hembiapónte upéva jahecha. Entonces ha'e ndoikuaaséi voi mba'eve tyke'ýra, porque ha'e peteĩ mitã akãhatã. Porque ha'e peteĩ Ñande Ruvusu ra'y ra'anga. Chéngo, porque che ra'y tee'ỹko siempre ndahayhuporãmo'ãi. Ñande ra'ýre, ñande ra'y nde hína ndajaipotamo'ãi. Chéko otro che rembireko, amo ko kuñakarai imemby otroguigua. Ha che areko avei che mitã otro isýva. Amo'ã jepe a veces ikatu, a veces katu ndahayhuporãmo'ãi, ha upeichagua hína pe Guyrapepo ja heta mba'e ojapo. Bueno, upémarõ katu he'i chupe: bueno, che ra'y mba'e. Ndéko ko'ág̃a ñande ra'ypa rembojehecha vaítama. Ame'ẽ jevýta ndéve ne rembiaporã, pero anivéma péicha rejapóti. Oñemoñe'ẽ ita'ýrape, ko'ág̃a ñañembyatýtapa nde ñañemoñe'ẽ hag̃ua oĩngapa. Mbyatypaite upépe gente oĩ haguéicha ko yvy ári. Ojapo ayvu. Upépe he'i chupe mba'éicharõpa pytũ, mba'éicharõpa ou y, mba'éicharõpa okái yvy. Upépe ojapo aty, oñomongeta hikuái, bueno, ojerure jevy tamõipe anivéma oiko, he'i. Upépe he'i: bueno, pejerokymi ha penemandu'a chéve. Napenemandu'aietérõ katu oikómante penderehe una cosa, he'i. Ndapejepymo'ãi, he'i. Pejepyséramo pejerokyva'erã, penemandu'amiva'erã chéve. Che aime penendive, al díagui apohecha apohendu va'erã che. Entonces Ñande ramõi nomba'epotái ñande, entonces ñande ndajaikuaaséi pe ñande ramõi ni mba'e, porque ha'e ñande ramõi. Ha'e nde'imo'ãi ndéko mba'e vai nde, ni más que nde pejupáta ndéve. Ya oitypáta ndéve mba'e vaimi. Bueno, upéi katu Ypasĩgui oúmarõ hikuái oporandu la ijarýi mba'éicharõpa ndojukavéi la guyra oguerúva, y otro, naimba'ejovéi che remiarirõ. Ha upépe ijarýi upéicha tape oime Ypasĩ gotyo, ha'e voíko pende he'íma upéichama voi chupe, ha'e voi imemby imongakuaa. Ani jarýi, ndorohói ko jarýi. Tape oime ha'e voíko pende he'íma upépe, ko'ág̃a sapy'ánte ijarýi ombokavaju, mitã oangáma ombokavajumi chupe, mbochy. Bueno, upéi katu he'i: bueno, ko'ẽrõ rohóta jarýi, he'i. Rohóta rojapo monde'i anguja regua, rojapóta tape ypýpe, he'i. Tape ypýpe rojapo monde'i. Avati'yguemi, avati'yguévaicha ojapo, pero ko'ág̃a pe fierro mba'éiko pe ja ipohyi vaíva. Bueno, upearãma oanga. Ha upéva oanga, upéva ha'e oguereko omoĩ upéva lo primero, pero avati'yguévaicha. Ko'ág̃a pe fierro camión eje umíva ipohyi vai, ni che jyvare namomýimo'ãi, umichagua ojapo. Omoĩ tape. Ka'aru la 1 guive ya ou jevýma umi primero oho va'ekue ka'aguýpe, ou ndotopái mba'eve ya. Ipochýma la ñande ryke'ýpe, isy vare, upéicha nombofaltái mba'eve. Oho hikuái ka'aguýpe, mba'eve mavave ndogueruvéima. Aguara'i oho ni pindo aju ndotopavéima, guapytã ndouvéima. Opáma la yva itiempo, ya upépe opaitéma. Bueno, upéi katu ou vicho ka'aguy ogueru, al día oguerúva hína umi aguara'i, mbarakaja. Ha la oĩva vicho, vicho ka'aguy ou ha upépe oñembyatypa ko'ág̃a jaiko hag̃uáicha upépe oñemboaty ha'ekuéra, peteĩ colonia voi oguereko upépe jaguaretekuéra. Upéi katu, bueno, oity mondepípe, oity mondepípe, ultimoitépe ou. Ha ndaipu'aka porãimarõ Guyrapepo, oity jepi, ojapo peteĩ pozo tuichaiterei, ha upépe omombo, omombo jepi oúva, sapy'ánte ou joapykuéri. Antes ñande amigo ñande jaha. Upéi katu pe ou jaicha. Ha jaicha oĩ hína upéicha, ha upépe derechoite he'i. Kóva piko mba'e reguápa? Ha jaicha regua rojapo. Ha upépe he'i jaicha, ikyre'ỹva'éma jaicha ho'u va'erã, ja ombojeréma voi oho monde. Ha ko'ag̃aitépe ko ka'aguýpe oikóva hína opilla katuete. Nekyre'ỹva mbovy piko okupe ohóta. Upépe remoĩrõ, ápengo oñuã, ya ápe imáta rupi oúta, upépe remoĩrõ otro ládopema ohóta, mombyry, mombyryve, upéicha. Tekotevẽma nekyre'ỹ. Nanekyre'ỹi rupi upe unoguintema rehóta. Upévare la jaicha ikyre'ỹva mante ho'u. Porque ha'e oikuaa voi montépe, ohechakuaa voi mba'eichaguápa ñuhã. Bueno, ichupe, oiméne ha'e ndo'úi raka'e isy ro'o, ajeve la omombe'u derechoite chupe. Mba'e reguápa ojapo, jaicha regua rojapo. Ikyre'ỹva'éma jaicha ho'u va'erãma voi upépe. Bueno, upéi opa upéva. Bueno, opámarõ, ka'aru pytũmarõ ou hikuái, pero ndouvéima avei hikuái ra'e. Bueno. Ne ramói rape rupi pene mba'evykyrei peiko, guyra'i opillami. Ani. Ndaimba'ejoguambaite hikuái, oke ka'aguýpe hikuái. Omombe'u ha'e. Upépe he'i oime guavira rojohu roju. Kuña hetaiterei, kuña oĩ ipuru'áva. Heta oĩ. Ndokevéi voi jaguarete ypy kuña, entonces ko'ẽju vai vai las 4 g̃uarã ja uru'a guýpe omoĩma vaka. Jaháke, he'i. Ha he'i chupe, tuéta ko'ẽmbamivéna, upéi jaha. Mombyry'íko oĩ, ha oho oromoĩmbáma, tape rasa rojuhu. Ha upépe katu he'i, ja'árõ avei ryvõvõ mbovy'ỹ, ryvõvõ ñanemopytupa va'erã. Opa va'erã ñande pytu. Upépe oĩ pe puente guýpe, mba'eichaitépa pe ollami ñambopupuháicha, upépe de diferente ypórã omoĩ. Y guy rupi oiko va'erã vícho. He'i, bueno, jaháta katu. Ama'ẽta nde, chyvy'i, ág̃a amoite púntape, ág̃a ojupípa pe mbytépe ág̃a. Ama'ẽta nde ág̃a ñambojere hag̃ua pe tape rasa, ñambojeréta pe ág̃a. Tyvýry ohasa oho amo gotyo, opyta tyke'ýra ko'ápe. Ojupi ou ajaka reve kuña. Ajaka oguereko ake ogueraha hag̃ua. Bueno. Upéi katu oma'ẽmi ipyvy'íre, ojupi peteĩ jaguarete ipuru'a'i, otumba yvy'ãre, upéicha okarãkarãi oho. Hasta ojupi oho. Okarãkarãima la yvy'ã, osẽ jey oho. Osẽmarõ he'i Ñande Ryke'y chupe, bueno, tereóke ka'aguy ryapy mboavaete va'erã jepi. Sapukáima. Otro sapáko oho ipitóko. Opyta ipo ko'ág̃a ipitóko, pero uñáma ombo'apa jey. Ipychapẽ rakua. Ipychapẽ rakua. Bueno, upéi katu he'i, bueno. Ág̃a kóva ko'ág̃a la kuña meme jevýramo ko'ág̃a chyvy'i ndoikói va'erã mba'eve. Kóva añónte oiko va'erã. Pero ka'aguy ryapy oiko va'erã imboavaete va'erã ág̃a. Pero mokõinte oiko va'erã, nahánirõ katu heta ka'aguy jave oiko jey va'erã, he'i. Nipo la macho jeramo ko'ág̃a, macho ja'e hag̃ua, kuimba'e la imembýramo. Como onase kuimba'émarõ oho upépe omongakuaa, upéi como animal ja ojeréma isýre, upépe ojecria jey. Mismo ñande cristiano sapy'ánte oñeconfia umi peichagua sapy'ánte oĩ avei. Ñakã, ore ayvúpe voínte ore ñakã. Ñakã. Ñakã mirĩpe che michĩ'i avei, ñakã mirĩ. Péicha ore ayvu ore. Ha entonces ñakã guasu ojapo, ováire katu omoĩ primero, bueno, he'i chupe, bueno. Opytáta chugui ko'ápe, ndéngo rejapo, upéicha oheja ityvýrape, ocastiga estrella. Upépe jatapy chugui, jatapyuka, upépe he'i, bueno, jatapy, jatapyuka jepi tyvýre. Ke'y, he'i, mba'épa chugui. Pe 4 día árape katu he'i, bueno, chugui, ejatapy ko pyharevépe, embyatýkena guavira ra'ỹikue re'u va'ekue. Ambyerypátama ko'ág̃a katu upépe re'u va'ekuemi, re'úma niko guapytã ha guavira, guaporoity, re'úma, re'úma pakuri, re'úma aratiku. Ombyerypáma upépe yva mimi oúva, upépe katu he'i, bueno. Upépe oĩmbaite ka'aguy, upépe oĩma guavira, guaporoity, ja'u'ỹva guive oĩmbaitéma, guyra rembi'urã guive upépe ja oĩmbáma. Upépe la yvy ka'aguy oñepyrũ araka'e. Bueno. Rehasa jeýta chyvy'i, pero aikuaa riréko ñande, chyvy'i, ya ñande jajapóma ka'aguy, ha'e yvy ñande jajapo, ñamoñepyrũta upépe. Upéva tembiapo ñande jarekóta, chyvy'i, amo jajerokýta ñande, chyvy'i, jajeroky. Ojeroky hikuái. Rokymi, karakaru por ahí, túa oĩ, eso, túa ya oĩma yvate. Omboerypa porã yvyra, tajy, kurupika'y, yvyra eve, timbo, timbo mirĩ, juasy'y, oĩ yvyra paje, karaja'y, yvyraro, oĩ ko yvyra kurupa'yrã, peje ku yvychyrãtã, yvychyrãtã'y. Oĩmbaite upépe. Chongy. Chongy. Tajy. Chongýpe, chongýpe pende peje ka'avetĩ, peje ka'avetĩ. Ka'avetĩ. Ore ko ka'avetĩ ro'éa kokuérepe osẽ la ka'avetĩ ro'éa ore. Otro plantaitépe ore ro'e ka'avetĩ, ro'e ka'avetĩ ro'e ore. Peẽ ko ka'avetĩ peje. Entonces, ore yvyra mata mimíre ore rakate'ỹ, porque pohã meméngo, ndaipóri ko pohã'ỹ. Pohã meme. Entonces he'i: Bueno, chyvy'i, reñepohanótama ko'ág̃a, embyatýke aguai ra'ỹingue, reñepohanóta. Aguai ra'ỹinguénte ombyatyka, péva nepohãrã, chyvy'i, emoĩ tatápe, ág̃a upévapa rekuera jey. Tata emoendy porã, ág̃a opororo peteĩteĩ oĩnte, chyvy'i, ehasa tata ári. Tata vaichánte ojapyraa, ohasa jey. Tyvýra tyke rendápe. Tyke'yrõ ojapyraa. Tyke'ýra opukavymi, karai nda'orýi, opukavymi. He'i, hihihihi he'i, peteĩ guyrami oiko upérupi, ka'aguýre oeja iñe'ẽnguemi. Mbyague'i ro'e upépe. Mbyague'i. Hi, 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 hi. Oke'yrõ ojapyraa. Opukavymi tyke'ýra. Bueno, chyvy'i, ñamboerypáma ñande yva, ñande raypápe jaejátama. Pero jaikove raẽ va'erã ko'ág̃a, chyvy'i. Upéicha ñandereja la ñande ryke'y, Guyrapepo, ñande syete, ñanemandu'a. Ore roguereko hína Ñande Rusu, ñande ryke'y, Guyrapepo, Ryapu Guasu. Umíva la ore rorespeta, porque ha upéi oĩ Tupã niko ñande ryke'ýnte. Ha upéi katu oĩ ijyvyra'ijakuéra, como ser ko'ág̃a mitãkuéra oĩhaichagua oĩ, heta oĩ ko'ápe. Mundo tuichakue jave oĩ yvy marãe'ỹre. Ha'e mismo oñemanga meme, ha'e oipojora pe jasy ja'eha. Sapy'ánte jasýpe jepe, ojekrisápe jepe. Ha upéva ha'e okarnea avei, entonces upéva ndo'úi ha'ekuéra pe jasy ro'o. Nda'éi o'u va'erã pe ojapo ko'ã tukambirã ha'ekuéra ojuka upépe, okambiapaite la tukambi pe jasy ro'o. Ko'ág̃a amoĩ ña pe mba'e ryakuã, pereko ryakuã mbovevéva, upéva upeichagua ojapo ha'ekuéra, de diferente ojapo. Mbekoasy'ỹ rupi. Entonces, upearã ha'ekuéra ojuka pe jasýpe, ojekrisa peje jave, ore ojuka ro'e. Entonces, pe ñe'ẽnguéra oñemoyrõitereímarõ ha'e, pono ke oñemoyrõ, pono ja'e ñanderehe ami, oñemoyrõramo. Entonces, ikatúma ndokyvéi, ombojovy mba'e karai. Péare la ñande jajerokymi, ñañemoakãte'ỹ va'erã ñande. Ko'ẽ porã, jajepene ko'ẽ porã. Taupimi, bueno, upéingo ohasámarõ jey tyvýra Guyrapepo, he'i. Ñandéko, chyvy'i, ko'águi katu ñande ya oñemoĩrõtama. Ñambojo'a ág̃a ko araguy ijepyahu, oúre hína umi yvyra rogue mimi. Ojeky'aýva'erã, oitypava'erã umi guetégui, he'i. Yvy oiko ñandéve, yvyráre ñanerakãte'ỹva'erã, porque péa cada año avei. La yvy opa, ko'ág̃a la opáta, porque yvyra opáma, entonces ya ndaiporivéima la yvy omopu'ãve mbarete. Péina ko ore rekohápe añoiténgo la yvy cada año arriba oho. Imemby oho jey entero yvyra ra'y, imemby mimi jey oho yvyra, porque oĩ gueteri isy. Oĩ upéva, oĩ hi'áva, oĩ katu ja'úva. Yvyra, imemby meme yvyra, oĩ poty. Ha che ore orerakãte'ỹ, porque pohã meme niko yvyra ka'aguy. Yary ha'énte, tajy ha'énte, kurupa'y ha'énte, chongy ha'énte, pyterevy ha'énte, yvyraro ha'énte. Pohã memete oĩ kangorosa, pe yvyra rapo ro'éa, karaguára, yakã ysyry kótare, yakã rembe'ýre oĩ umíva pohã. Entonces, upévare orerakãte'ỹ ore ka'aguýre, pe Ñandejára: kóva pene mba'e, kóvare ke peñemoakãte'ỹ, he'i oréve. Kóva pono, peẽko ndapeikuaái va'erã peẽ, yvyra pire mimi pente, pende piro'ypa va'erã, he'i. Péina ko oĩmbe kóva pohãre. Kóva ore rogueru'arã peteĩ ivichoitereíramo ore kokue, taha'e la sandía mba'épe jepe gaspara roñotỹ. Pe ape ape'i ro'e ore pe rembu'i pejeápe, ore ape ape'i ro'e. Upéva rogueru'arã pe membe amo pe ipunta rotrosa, hi'y hína upéva. Upéva reru'arã péicha iliño rupi reru remboguata pe hi'ykue. Ndaipóri ape ape'i oñemboja jey'arã. Ña la ñande, ñane pohãmi ka'aguýpe japyre ñande. Umícha vanga ñande pohãmi ohejáva raka'e ñande. Bueno, ko'ág̃a niko che vy'i, he'i, bueno, ko yvyra ñande ñañotỹ ko'ág̃a ñahenoimbaitéta jaho ñande. Erúkena peteĩ kuatia tuichaiterei ogueru pe ko'ág̃a lívrope, pe káda plánta oanota mba'e ha mba'épa. Kuatia reko ypy ro'e upévape ore. Ha'e oguereko kuatia reko ypy upépe, ha'e oguerekopaite. Mávapa nembou, máva ñande ág̃a upépe ñande ñamano ovorra jeývo, mávapa noimevéima, mávapa. Péicha Ñandejára peje'a ore ramói ore oheja oho, pende upéichante oheja. Pende mba'erã voi oheja kuatiápe, pende arandu haguã kuatiápe. Pemboparakuaa ha'e voi, ág̃a upéva. Pene rymba pejukárõ péva pevorráma. Pejuka jeýrõ mokõima, mbohapýma, péicha, irundy, irundy. Peteĩ ñirũi. Peteĩ ñirũi, cinco hína. Péicha oheja oho raka'e. Ñane ramói ojapo va'ekue meme ñande, ñande ae, che. Nda'emo'ãi che ku chénte ko ajapo, che aénte aikuaa mba'e nda'emo'ãi. Ñane ramói ojapo va'ekue, ha'e ome'ẽ va'ekue jareko ñande. Bueno, pe como ser oporaítava, oporaítava ñane ramói omboporaíta oky'ay. Como yvyra'ija. Hína ápe Marcelo yvyra'ija hína ko'ág̃a. Pero ha'e sapy'ánte tyvyrakuéra ndive escuélape oĩrõ, ha'e ya omoñepyrũma jeroky, porque ha'e yvyra'ija. Ha yvyra'ija añeteténgo, más que ha'e sapy'ánte opu'ãma ojeroky, oguerojeroky entero upéva la imbaretéma oho. Ág̃a imbaretevérõ, ikatúma oporai, oikuaáma mborai, porque ikatu 11 punto pevénte, ápe 12 ngo opyta mante, porque ñanearandupai. Térõ Ñandejárape jahasáta, o sea jahecháta ichupe. O no, upéva ome'ẽmbái voi. 10 peve ikatu amitĩrõ ore, 10 punto peve, 8, ere guive mante mba'e repyta. Péicha niko iñarandu, ntendéi mba'eve, iñarandu ja'éko ñande ja'e péicha, péicha. Ha'e hembiapo meme ñande jajapóva guive. Pero che ndajejavýi guarãi. Che aporai, aporai añetetéramo hína. Che rendápe, bueno, upévako hasy aru ambopiro'y, apeju ichupe, areko che póre, ápe che pytúre, che resáre. Ikatu ahecha ama'ẽ pe aikuaa haguã mba'épa oguereko. Entonces, ore upéicha la oréve oheja ñane ramói, peẽme upéichante avei oheja, entonces peapresiona haguã mba'asy, mba'e mba'asýpa oguereko. Ha oréve upéicha avei oheja. Che orereko oréramo ndapepillapamo'ãi nunca. Nunca ndapepillapamo'ãi orereko. Porque ore ome'ẽ pe Ñandejára haichaite oréve. Ha Ñandejára ha'e imba'e voínte ome'ẽ, peẽme ko imba'erãnte ome'ẽ, ivoja'i ja'e ñandépe imba'erãnte, ha'évaicha ome'ẽ, pero ndaha'éi. Primero yvyra'ija ñaime. Ndéiko Juan Palacio? Yvyra'ija ñaime. Néi. Ore imbovyhare la Ñandejára ñangarekopy ko yvy vai. Ani ãva ivai. Rohecha va'erã ore. Rohecha, rohecha la ivaíva oĩ. Roipe'a mba'asy. Ndaha'éi pene aranduháicha, ore aparte arandu roguereko. Ndapehechamo'ãi upéva. Roguereko ore, ore pype, ore arandu la roipe'a mba'e. Pero rojeroky aiko osunu aĩ, hyapúagui rojeroky. Upéa ndaha'éi mbojarupa. Tarejaguere ha ñemondýi ke, oikuaáke ha'e nde py'a entérope ndereroviái háre. Upéape che añembo'e. Ajiroky che upéape. Añembo'e pe che pende. Che upéape ajiroky. Che añengarai upéape. Mbaraka mirĩ. Che ñangarekopy ko tekoa kuapa. Oiméramo oime omanóta katuete amoingo. Amoingo. Arrevisa la ahecha mba'épa oguereko mba'asy. Ndaha'éi ahecha gua'u, pero ahechágui ha'e. Anohẽ la mba'asy. Pero mavave ndohechái mba'éichapa hese. Ore mante rohecha. Ápe ore ramo rohecha mba'éichapa che amba'apo. Ko'ág̃a ndapehechamo'ãi. Ñandejára ndopillaukapamo'ãi voínte. Mba'evéicharõ upéa. Péa hasy. Péa che amombe'u. Upéicha ore ñengarai. Che aikuaa moõguipa ou mitã. Che rayupa he'i chéve. Che rayupa. Entero mitã tayupa meme. Ha upéa romongarai, Ñandejára oñangareko hag̃ua, ani hag̃ua demonio otenta chupe. Pépe ha oguerovia. Ko yvy vaíre oiko hag̃ua. Ha oĩ, bueno, upéa mbykymi, péa ipuku hína. Puku porque che chembou Ñanderusu la añangareko hag̃ua ko mundo vai. Che nacimiento he'ía pendépe ya. Che nacimiento oĩnte añembo'e. Ha upéape he'i ajepojera. Ajepojera ha rupi che apurai. Ndaha'éi ajekombo'epyre. Che ndajirokýi otro ojirokýva ndive. Che chepype areko. Upéa chembou Ñandejára. Ha upéape che areko he'íva ndachetavýi, ndajetavyporúi. Ha upéape ndovati, peẽme pejéva ani, ore ro'e ani chemandái. Ha upéva ndogustái ñane, che kombo'eha. Ani chemandái. Upéva he'i cháke ani chefacilita. Ha che upéva ndajerokýi, nañengaraíri. Porque ipeligroso he'íva pene ñe'ẽpe. Pene mba'e, ko'ápe che chejiroky pegravárõ, cháke ne 15 día ndorumo'ãi. Ombyaipáne. Añete ha'e. Upéva añeténte che ndasegustái. Amombe'u voi. Porque upéva pe hekoha jára ndogustamo'ãi pe rejapo. Upéva upéicha che añembo'e, upéicha che ajiroky che. Ha oĩ pohã. Pohã. Oĩko pohã. Pohã ka'aguy. Ka'aguy. Pariparóva. Upéva hu'úpe ja'u. Mba'asy. Oĩ songy. Upéva pohã. Songy. Songy. Vale. Upéva hu'úpeguánte. Ore juru'aipegua. Upéva ryvaja'i rembi'u guaraniete voi. Mólepe jepe ndekuái. Ryvaja'i rembi'u rapo ore rombojýrõ upéva mitã pohã. Heta pohã oĩ ka'aguýpe. Heta. Oĩ yvaviju, upéva yvapurũ. Yvavijúpe jepe nde. Guaraniete yvapurũ. Heta pohã. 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 Hetáko pohã oĩ. Hetáko pohã.